Ama ki video hi nin enjoy maka loi comment loi hram dingin mi ki hong ngen. Mazel, i khua hi chu ei tha ni chu. Khua complain hom i hom om loi. Oi nan sina angha hom om boi. Mizoram chang sila. Tiprek batan te ni te ma ko. Ek inchi hom kai no kute. Kute, kute sir. I lemo ma, ma ko an su konte. Ruang phiat ta ti no ka. Ruang suri te. Darchawi khuapui bazar lam siam lai a chi. Lam erna chu. Era. Oi ka te anong. An phan zia chu. Bel ka te thang thang, al ka sra hom om loi ma chun le. Sandal khu zuk en un la, i ma hneng in an phan. Sandal khu a kot tak ma hman khu a chang khu. Ma hneng chin a lan phan vu an tho dan khu. A ngoi hei khu ei zuk hmu thei khu mu. Rua hong sur siala vung phiat an ti. Darlong hi chu ei tha o. A chang a le mipun hi. A hun loi a chun mipun hi ei duat ve lem no. A hun a chun mipun hi ei oi vak no. Mi inmak khek hnam chu ei loi chang hi. A sandal loi en roi o. A sandal hne khan. A rim chu an den. Imo ne lapo, ei lam siam hi that mo? Imo an phan bei an sa bei? Phan. Inum bagan ni lampui an siam. Tuna Nelson apa mina ti an phan ati. Mai headmaster het chang veng ati. Ni side kan ko chang Bangla ten hong kala. Ko rin ko ta ka chang. An dena sa to hi. Kol, a kol renga. A sai te chanchin a om. Di sa bala kai tik bala pasak ro. তবু করে না। ওই বাচ্চা, এই, যাও, ঘুরে নাও। কি তো করতে আসছো? আরে হোক, ধৈর্য হোক। কি দাও, কি দাও তোমরা? কত করো কইছি আমরা সবাই। ওরা করতে রাজি না। ওই লাঠি কো, তোমারে মারতাম না যে। হ্যাঁ? তোমরা করবানি? করবানি? কাঁচতল বাজারে যদি এগুলো না করে, কিনা কাজ করবো? বলতো। ওটাও করো, কইছে না, করবো না। কোনো কাজ তো আমরা বাদ দিছে। কিন্তু বাজারে এটা পুরা করতে লাগবো বলছে আগে থেকে। ফোন করো, ফোন করো, ফোন করো, ফোন করো না তোমরা। বাজারের ভিতরে আমরা কইলাম, এটা করো, কিন্তু এটা করতে রাজি না। বাদ দাও। Tuna kin buaina chiah chu ma hi a chang hi hi. Ma a lam area hi ei zuk thei hi hi. Maram hi a chang a, mang theina kal a. Mangka hi a chang, chang ru chu. An hong tho oi no a hi. Maram resort a chang a hi. Ma hi an hong pial oi reng reng, an hong tho oi reng reng no. Ma chika buaina chu kon mai a chang a. না, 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 এটা তো পুরো বাজারটা আমরা দাবি করলাম তো। না, না, এটা ঠিক আছে। বেশিও না, অত তোমার 2 লাখ, 3 লাখ মাত্র। সেম বাজার করে সবটাই যদি পিস হয়, Mangkari hi hi. Mangkari hi lampui hi chang a. An hong siam oi ha, khi mata tang khin mangkari che hi hi. An hong isiam tum ha chang a hi. Ma ka hi an hei thlei tum a chang. Maha ulian hei han khua hmangaitu hei ti ngei ti mo. Khua hmangaitu hei han an hal a, an hal le an mangkari te hi an la hong inhuam hram hram a chang. Nga khua hmangaitu hei no loi hong hal no siala chun tongka chu an thlei hrim hrim a hi. Ma taka tang hin mangkari hi an va ithlei ning a chang. Maha khua hmangaitu hei han ti ngei te, an hong hal leia han, ma hi an hong inhuam hram hram a chang. Ma chu kin lam boruak zan a chang leiin ki hong clear fe kan ki hong lak thei no a. Ang ti vel lai ha chun mangkari ri hi hi, mangkari ri hi in da ding ti a. Contractor hein hong ti pek chang om tak chang a te. I hoi pui no a mangkari ri chu. Chang no le. Mangkari ha chang siala. Ma lampui chungchang a chun. O, maha kin khua Darchawi lampui siam omzia chu a chang a. Mangka han khua hmangaitu hei loi hong inrol no siala, kamu loi hong inro kin hrang no siala chun, kin khua lampui ha mangka han an inchik ding a chang a, last mangkari ri an hong inlian loi ding a chang a. Ama zara mangka ta an hong inlian a chang a, kei chun ken pak fe a. Mi then tam ka chun an dem mei thei, chang ru chu maha dem chi a chang no, ama inpak zok ding ni na. A chunga lomthu ei hril zok ding a chang a. Mangka khopa khua a hmangai zia ma aman tang in ei hmu thiam a chang. Chun ma lampui sin hei hrim hrim hin, zing dar 7:30, dar 8 a tang hin an sin tan thin a chang a, chang ru chu, ma an sin hin, in kan mo an sin, in kan mo an tho, a lian bei, an phan bei, ti hin mi hi ei invel nek nuk a, chang ru chu tuman in chu e kha e, a tha no, a tha ti hung ei om no a, chang ru chu ma video ei hmua tang han, khua a hmangai zia an lang tira. A chunga hin lomthu hril hi ei inbang ngoi ngai a chang. Ma le chun tu ka pei me pui ding a ki hong iti oi ve chu, mi hriam hi, i man khua dingin ki tho thei no. Omin khua ding a i man ki loi tho thei no a chang. Omin khua ding a harsatna siampu hi loi chang hram no rei ti hi. Ma video a tang hin loi hoi tha rei la ti hi. Toi ka te a ka hong inhril thiam chang siala. Thlirtui don zok chung lomthu be hril. Reng kan bye bye. Next video thar ret lan hun ok rei.